ভাই নি বা, আসসালামু আলাইকুম। ওয়ালাইকুম আসসালাম। ভাই আছইন নি বালা? আল্লাহ আছইন রে ভাই বালা। মাশাআল্লাহ, মাশাআল্লাহ ভাই, বালা তাখা নু বালা। ইয়ো বাবা, এ রে, হ্যাঁ? আপনারে বুঝছইন নি, কাইলকে দরকারে তুকাইলাম বিকালে, কাইল তুকাইয়া পাইলাম না, কানো আছলা? ভাই রে, আর মাতিস না, কাইল গেছলাম গি ইদর মার্কেট ওরা কাপড় কিনাত। মা, অত গরম নি বাবা আপনে? ইদর মার্কেট টার্কেট করি আইছইন নি? ভাই রে, আর মাতিস না, কাপড় ফেয়ালে আমি উপরেদি উঠা যায় আগুন উঠের। কাপড় নি বাবা? ইয়া মাবুদ, আগুন উঠে কেনে বাবা, কিতা অইছে? দাম রে বা, দামর দা, আর যদি দেও তে উপায় পাইতাম না, এ গাড়ি আনতাম। ও মা, অত দাম নি বাবা ই কাপড়? তে কাপড় লইছো নি তে? কাপড় কিনা লাগি কত কাহিনী অইছে, হুনতে? কিতা কাহিনী অইছে বাবা, তোরা ইতা হুনাইছে? ভাই রে, আর মাতিস না, আমি আমার ভাতিজার লাগি দূরে থাকি কইনা এগু দেখছিলাম। মা, তে তো আপনে গরম। কইনা উইনা চাইয়া আইছো? না রে ভাই, আগে কিতা কাহিনী অইছে হুনিলো। কইনা চাওয়া চাওয়া অইছে না নি? দূর রে ভাই, হুনিলো। ও আচ্ছা, আচ্ছা, কইয়া যাও, আচ্ছা, কিতা অইছে? ভাই রে, কইনা এগু সুন্দর দেখিয়া দৌড়িয়া গেলাম আমি কইনার গেলাত। যারে ভাই, আমি পয়লা ওলা ধরিয়া আনি লাইছি। এরে বাবাই, গিয়া আত মিলাইছো নি? কুনতা কইলো না নি? ভাই রে যা, আমি যেমনে দেখছি আত মিলাইয়া মাতের না। আমি তো মনে করছি শরম পাইলাইছে। ওহো, তে তো বাবাই বুঝছো নি রে। আপনে যে আত মিলাইছলা, শরম পাইলাইছইন মনে কয়। ভাই রে, আমি বাদে মাতাইতে মাতাইতে মাতে না। চকুর পাতি পর্যন্ত মারে না রে ভাই, ওলা করে না। ইলা করে না নি? এ হে, তে তো ভাই, ইগুর কিতা গন্ডগোল আছে। গন্ডগোল নি রে ভাই, ইগু পুরা গন্ডগোল, মানষর থাকি আরো পুরা গন্ডগোল। ইয়া মাবুদ, মানষর থাকি গন্ডগোল কেনে ভাই? ভাই, ইগু মানুষ না নি? আমি যেমনে দেখছি মাতের না, মারলাম টুঙ্গা, আর আজকে চলে গেছি, কোন দিকে ইগু কাটুন। ইয়া মাবুদ, ইগু কাটুন নি বাবাই? ভাই রে, ইতা বুঝছেন মার্কেটো সুন্দর করিয়া যায় একটু। আমি তো ইতা বুঝছি না রে ভাই। যাও, আমি লইয়া টুঙ্গা মারি দিছি। ওহো, আপনে বুঝছইন না নি, ইতা যেন মার্কেটো তো। ভাই রে, যে শরম পাইছি, মানষে আমারে লইয়া আসিরা। কেনে আসিরা, ও যেন ওগুর লগে মাতিছইন? ভাই রে, আমি বুঝছি না, কেন আমার আত মিলাইয়া মাতাত লাগি গেছি। মাতাত লাগি গেছইন নি? হায় হায় রে। আপনার নৌকা ফারো আইয়া ডুবি গেল, হ্যাঁ? ভাই রে, কিতা করবে? সুন্দর দেখিয়া ভাতিজার লাগি কইনা গুছাইলাইছলাম। ওই, ওই, চাইলাইছলা আর ফারো গিয়া নৌকা খান ডুবি গেল। হায় হায় রে, ইতা দুঃখ কারে দেখাইতা? কিতা কই? ইতা দুঃখ কারে কইতাম? ভাই রে কই, ভাতিজা ওইগু লাগি কইনা মিলাইতে পারি না। ওই যদি এগু পাইলাম, যদি এগু ফুটু। ওই, ও, ভাতিজার মনে অয় কপাল খারাপ রে বাবা, বুঝছইন নি? এর লাগি আপনার ভাতিজার লাগি কইনা পাইয়াও পাইরা। এ হে, আমি তো বা ফাউরি লিছি, বুঝছইন নি? আপনার ভাতিজার লাগি কিওর কইনা তুকাইতা? আপনার দুস্ত খানো গেলা? ভাই রে, দুস্তর লাগি এগুলা আশা ছাড়ি দিছি। এগুলা লাগি কইনা আমি নানি চাই না। ভাই রে, ভাতিজার লাগি দেখি ওখানে গুয়ানিয়া দিতে পারি নি। ওহো, আপনার দুস্তর লাগি আশা ছাড়িছইন না নি? কিতা করবা, কইনা নি মিলে না তান। কিলা তুকাইয়া বা কথা, হ্যাঁ? ভাই রে, কইন ভাতিজার লাগি ফাগল লাহান কইনা তুকাইয়া। তুকাইরা, ফাইন্না না নি? আমার গেছে বাবাই কইনা এগু আছে, বুঝছইন নি? অয়। এখন ইগু নিলে কিতা অইবো জানইন নি আপনার? ইগি আস্তা দিন আপনার ভাতিজায় রান্দিয়া খাবাইতো অইবো। এই যে, যদি তো আমার ভাতিজায় দাও না, তে আমারে দৌড়াইয়া মারবো। না, না, তে তো আর অইতো নায় বাবা। আপনে আমার গেছে ইন্দা পারলা না, এখন তানরে রান্দিয়া খাবাইতো অইবো। আচ্ছা, তে আর ভাই বালা থাকউকা, হ্যাঁ? আসসালামু আলাইকুম। ওয়ালাইকুম আসসালাম।